Moi roztōmili, posłuchejcie coś ô zdrzadle. Co to było zdrzadło, to kŏżdy wiy, a gŏr paniczki, bo sie na niego dziwajōm ô wiela wiyncyj jako chłopi. Ale słowo zdrzadło je starucne, starsze jako historyjŏ Polski. To je słowo, co go rzōndzili Słowianie ze 2000 rokōw tymu. Kiejsi hańdowni sie na zdrzadło prawiło zdrzedło, lebo zdrzeło. A potym Polocy zaczli na to prawić lustro. A lustro je ôd słowa lustrum, co po łacinie znaczy kałuża wody na ceście. Tōż widzicie, że w naszej cieszyńskij rzeczy sōm słowa, co majōm tysiōnce rokōw. A hańdowni zdrzadła niy lza było ôto tak kupić w magacynie, jako terazy, tōż wisiało iny w bogatszych chałpach, baj u siedlokōw. Chudobno dziołcha, jak chciała sie podziwać, jak wyglōndo, to szła nad stow abo nad jezioro, a zdrziła sie, dziwała sie na siebie, a i pōł godziny, niż poczosała włosy, lebo umyła gymbulkã, bo płakała za chłapcym, co poszoł na wojnã. Ale to, że sie dziwała do wody, niy było moc dobre, bo przeca tam w głymboczynie siedzioł utopiec, co młode dziołchy poradził pod wodã wciōngnōńć, a utopić. Dziepro niyskorzij zdrzadła były w kożdyj chałpie, a wieszało sie ich dycki w sieni, mało kiej w izbie, bo ludzie wierzyli tymu, że we zdrzadle je jakiś inkszy świat. Niy śmiało sie wieszać zdrzadeł do izby, kany sie spi, bo snoci dusza w nocy wylazuje z człowieka, a kieby sie podziwała na siebie we zdrzadle, to by sie zlynkła, a niy poradziłaby sie wrōcić na spadek do ciała. Baba, co chodziła niy sama, co miała dzieciōntko pod sercym, sie niy śmiała do zdrzadła wōbec dziwać, bo by mogła w nim uwidzieć diobła. Tōż stareczka raczyj przikryła zdrzadła dekōm, coby sie co złego dziołsze niy stało. Zdrzadła były z człowiekiym a i przi śmierci. Bo jak gdoś umiyroł, to sie mało zdrzadło dowało ku gymbie, esi jeszcze dycho. Ale zdrzadło w chałpie było gor na to, coby sie człowiek na siebie pozdrził. Bo przeca żodyn niy wiy, jako wyglōndo, pokiel sie do zdrzadła niy podziwo. Skyrz tego baj, jak chłop prziszoł z piwnice, a mioł zmazanōm gymbã ôd wōnglo, lebo dziołcha sie ôbudziła cało strzapato, to sie prawiło: „Na idź, podziwej sie do zdrzadła, jak wyglōndosz”. Przed wielkucnym zdrzadłym, co wisiało w sieni, stowali wszyscy, starzik a stareczka, jak sie chcieli poczosać, niż poszli do kościoła, gazda z gaździnōm, jak sie chcieli podziwać, jako byli ôbleczōni na gościnã, lebo dziołcha, co zaplutła warkocze, a chciała wiedzieć, jeśli sie bydzie podobać synkowi. No a synek sie dziwoł, jeśli czopka, co jōm kupiōł, sie godzi, coby iś na zolyty. A jeszcze potym niyskorzij kożdo paniczka miała w taszce małe zdrzadełko, a chłopi go nosili po kapsach. Do niego sie szło dycki podziwać, jak człowiek wyglōndo, jeśli niy ma strzapaty, lebo niy ma zmazany po gymbie. Paniczki miały dycki zdrzadło na kastliku, bo przeca jak szły na wiesieli, to se musiały gymbã jakosik aspōń kapkã posztrajchować, a dać na niōm kapkã pudru. Ale wiela, wiela razy było tak, że do zdrzadła sie ludzie dziwali ôto iny tak, coby pozdrzić na kogosik gant cudzego. Ôżralec widzioł we zdrzadle chłopa, coby już mioł przestać chlastać. Chłop kogosik, gdo sie musi z babōm jakosi dorzōndzić, bo z niōm niy mōwiōł już tydziyń. Baba jakōmsik paniczkã, co i już niy ma 20, tōż niy śmi se ô siebie myśleć za kupa. A starka, co widzōm we zdrzadle? Gymbulkã, co jōm szczypały mrozy, a łechtało słōnko tela razy, że już żodyn puder ani sztrajchowani i niy pōmoże. Ta gymbulka sie jednako do zdrzadła śmieje, bo wiy, że tam z drugij strōny je jakiś inkszy świat, co do niego chciała wlyźć, kiej była mało. We zdrzadle widzymy całe nasze żywobyci. Bo dycki, jak sie na niego zdrzymy, to widzymy kogosik inkszego. Ta gymba, co sie na niōm podziwōmy jutro, bydzie już ô jedyn dziyń starszŏ. My se tego niy wszymnymy, ale to nasze zdrzadło ô tym naozaj wiy.